Kuwariṉa wangkanyi minyma Ngiyaṟinyatjara. Panya minyma Ngiyaṟinya pitjangi munu paluṟu kulilkatingi tjitji tjuṯa kutitjunkunytjikitjangku. Munu paluṟu pitjala pitjala nyangu tjitji kutjara kutjara nyinanyangka. Munu paluṟu pitjala ngaṟakatingu munu wangkangu, "Tjitjingana pitjaya." Munu tjananya utitjunu palula tjaṉangka. Kaya tatinu munuya nyinakatingi, ka paluṟu tjitji tjuṯa nguriningi munu piṟuku pitjala nyangu tjitji kutjupa tjuṯa. Munu tjukurpa panya palu puṟunypaṯu wangkangu, "Tatilaya ngayula tjaṉangka." Kaya tatinu tjitji panya tjuṯa. Piṟuku pitjala pitjala nyangu tjitji kutjupa tjuṯa. Ka paluṟu aḻṯingu tjitji palunya tjananya munu wangkangu, "Tatilaya ngayula." Kaya tjitji panya tjuṯa tatiningi tjaṉangka palula. Munu piṟuku ngalya-pitjala piṟuku nyangu tjitji kutjupa tjuṯa ngaṟanyangka. Munu paluṟu tjitji panya palunya tjananya tjuṯaṯu tatitjunu, kaya winkiṯu tatinu. Piṟuku ngalya-pitjala nyangu tjitji kutjupa tjuṯa ngaṟangi, ka paluṟu tjitji panya palunya tjananya piṟuku panya palu puṟunypaṯu wangkara utitjunu, "Tatilaya ngayula." Kaya tjitji tjuṯa tatinu. Munuya nyina-nyinakatingi palula tjaṉangka. Ka ngularingkula paluṟu pitjala nyangu tjitji nyiinka nyiinka kutjara ngaṟanyangka, tjitji puḻka kutjara. Munu palunya pulanya wangkangu, "Tatila pula nyanga ngayula nguntingka." Ka pula tatinu mulapaṯu munu pula nyinakatingi. Ka Ngiyaṟilu tjitji tjuṯa uwankara alatjiṯu para-mantjiningi, munu paluṟu para-mantjiṟa para-mantjiṟa pula para-katira katingu alatjiṯu maḻakungku ngalya-katinytja wiyangku. Palya.